C'hai parenti, c'hai? Cioè, sei stato obbligato di venire qua. Siamo sempre presenti. Solo che non capisco perché l'hanno, infatti l'ho letto anche sul sito. Io lo so perché. Recatevi sulla spiaggia, sulla battigia. Ok, questa sì che è vita, Vado!